Ecche mui Tripitaka poidene hiju manuj hoidu, ama Changma unore hiju ekkan porichoy guri dim. Ami Changma un Buddhist hole hintu dega jaide olode, sotkora 90 95 percent hoito hon no pan, emonki bhante uniyo hon no pan je Tripitok hare hoi, Tripitok hi hi asole age, Tripitok hoibo boi agon otoba hoibo je khondo khondo hotta hotta age siyani hi age je ami bekkune hobor no pei. Senotte mui ecche ekkan just briefly, mane ekkan songkipto gurine guri Tripitok poidene mui ei video bo banangor. Tripitok olode tinnu pitok, ti mane tin, pitaka mane jola. Ei tinnu jola, tinnu jola nineni Tripitok hoi. Tripitok aro Bhogoban Buddhor je dhormoan age, siyanore no prokar, mane noi babotte guri Bhogoban Buddho hoye. Jiyanore ami Nava Sattu Sasana hoi, mane olode noan je ongo age, je Bhogoban Buddhor je dhormo bekkani je noan ongo age, se noan ongo olode hi honde, poillebi olode sutta, second olode sutta mane olode sutroun, jiuni sutta mane olode suda dokken, sudoan jenanye guri, mane lamba, bohut mane, tani leye je, tani leye je. Ta discourse mane olode Bhogoban Buddhor je iye manujore, mane prottekko manujore ho, bhantere ho, jare jare iyone direct guri sigeye, ei sigunore sutta hoide. Sutta olode ebang me sutang je agede olode mui idikken sunyong. E jikken sutro agon bek sutroun Anando Bhante monot rageye, Anando Bhante sunye henette ebang me sutang enanye guri sunyong. Geye mane git, geye mane git. Te Bhogoban Buddho je Tripitokot hiju hiju doriye agede mane gido dokken. Siyot gan jenanyen ek prokar gano dokken agon. Tarpor tin number olode Veyyakarana. Veyyakarana mane olode explanations. Te Bhogoban Buddho dhormo ane hoyekgun iye age, jemon ami judi udahoron di dia rup hare hoi, nam rupa hare hoi, vinyane hare hoi, ei je sigon sagon topic ani hene ekkan bangi bangi hona, sei ekkan sei lokkonan Bhogoban Buddho dhormoanot age. Arekko hoide gatha, gatha jemon Dhammapada gatha agen, Dhammapada gatha se babodor gurinei Bhogoban Buddhor dhormoan, ei gatha, gathayo agon. Udana, udana honne olode emotional utterance, siyan mane olode ei je hiju hiju somoyot jokkene manuchchuni ho, bhantuni ho, bhikkhu bhikkhuninuni Bhogoban Buddhottun hiju ekkan dhormo ekkan sunibak, tara monot emon ekkan huji, puji pukku jagede, sokkene honde, "O Bhogoban, tui amare mane andarottun porot annoj," hi honne, ei je dagai, jemon mane dakke jinissan huli doj, ei nanan babodor guri tara ekkan hujir ekkan hiju mane prokash goron, siyan hoide udana. Iti buttake, iti buttake mane olode ikken guri hoi, siyan mane se babodor guri hiju dhormo yo age. Tarpor aro olode ei je, aro agede jatake, ei jatake olode iyene Bhogoban Buddhor ho, Bhogoban Buddho loge loge ta somare jikkun iye Arjo Srabok elak, ta somare jikkun mane duri Yasodhara ho, Rahula ho, ta bappu Suddhodon Raja, Mahamaya, Mahaprajapati Gautami, Sariputto Bhante, Moggalam Bhante, jikkun elak. Prayo somoy dega jai de bekkune tara ek somare jonmiyon, ek somare punyo gocchon, parami gocchon. Ei jonomot tara lagot papi oni oi nirban sebatte. Tara se jatokko olode Bhogoban Buddhor oi puroni amolo otit jonmor kahiniyani. Abbhuta Dhamma, Abbhuta Dhamma mane olode Bhogoban Buddho dhormor emon hiju age ekkubare sunile asojjo lage, jemon riddhi, riddhir hodani sunile ekkubare mane ami bicches, mane hoito surprise oi ami, hub asojjo oi siyen hoda sunile. Siyenore hoide olode iyende Abbhuta Dhamma. Abbhuta Dhamma mane olode hiju ekkan miracles, jiyeni dega supernatural, mane hub ama loukik noi, siyani ek prokar riddhi babotti, riddhi iyeganit. Ta arekkan iye olode hiyonne Vedalla, Vedalla iyebo age, Sanskrit onore sibere Vaipulya hon. Te ei je, ei Bhogoban Buddhor arekkan dhormor arekkan ongo olode Vedalle. Ei Vedalle bo olode bego last-e iyebi. Te Ingrejindi sibere honde olode hi honne catechism. Te catechism olode, mane olode ekkan ui, hono ekjone proshno gurilo, se loge loge Bhogoban Buddho uttor dilo, mane conversation, eta loi eta hoda batta. Te siyan aro hoide Vedalle, prokkar proshno guribo, uttor dibo, proshno guri dibo, se babodor gurinei guri Bhogoban Buddho dhormoan age. Iyan no babodor dhormo, jener ami Nava Sattu Sasana hoi, mane no babodor sattu mane olode iye Bhogoban Buddhore iye sasta jibe ami hoi, amar teacher, amar ekko mastor, amar ekko guru, amar ekko hi honne iye sikka guru, jibere hoide ei je Bhogoban Buddhor dhormoan. Te se mui bego iyebot jebar agendi arekkanot iye introduction guribar sange olode Anando Bhante tere gathabot hoyede je ami hobor pei Bhogoban Buddho dhormoanot hi honne 84,000 dhormo skondo ami hoi, 84,000 dhormo skondo. Palendi siyanore hoide Chaturasiti Sahassani. Tai tere gatha siyot Anando Bhante hoi, Dvasiti Buddhato ganhim, dve sahassani bhikkhuto, chaturasiti sahassani, ye me dhamma pavattino. Mane olode 82,000 teachings from the Buddha I have received, 2,000 more from his disciples. Now 84,000 teachings are familiar to me. Tar mane Anando Bhante hotte, mui Bhogoban Buddho ta loge jodok din so mui roiyong, sodok din olode ei je 84,000 dhormo skondo je te, ta Bhogoban Buddho aro ta sisyo mondoli oni manjor baledittei, mongolottei, nirbanot dega pebattei je dhormo iye prochar oye, se 84,000 dhormo skondo loi mui hub mane ekkan porichito, mui sani janong sunong. Te iyani olode Bhogoban Buddhor je 84,000 dhormo skondo. Te ami ekkene main topic-kut ami jebong, siyen olode asole Tripitok mane hare hoi. Tripitok mane tinno pitok, mane tinno jola agon, mui agendi umilli hoyong. Tinno pitok olode poillebi olode hi Binoy Pitok. Poille sibe olode Binoy Pitok. Sorry. Binoy Pitok, tar mane olode ibe. Ei je Binoy Pitok olode Binoy Pitok, second olode Sutta Pitok, third, titibo olode Abhidhamma Pitok. Ei je tinno pitok agon, pitok mane olode jola, tinno jolat. Te iggo jolat mane ei je Binoy Pitokkut aro babodor babodor guri pach babodor paccho boi agon. Paccho boi olode Sutta Vibhanga. Ei je ibere hon Sutta Vibhanga. Binoy Pitogot paccho boi agon. Te hoi, hi hi arekkanot iye agede hi Parajika Pali, Pachitya Pali, Chullabagga, Mahabagga, Parivara Pali gurine Pali nang dine paccho boi agon. Iyot je, iyot se sikken guri no hone, mane Sutta Vibhanga, Khandaka, Parivara, Mahabagga, Chullabagga guri nang di oye. Sutta Vibhanga mane olode siyot Bhikkhu Vibhanga, Bhikkhu Bhikkhuni unor je pratimoksha ho, je sil ho, se poidene iyot iye mane ullekh gora oye. Tar por olode Khandaka mane olode hotta hotta, honye hotta hotta. Siyot je ui je silun, mane ei je bhante unor silun ho, bhikkhuni unor silun, hena utpotti oyon, tara hi harane oyon, ta sigon sagon iyegani hi, se poidene ei Khandaka ibot age. Mahabagga, Chullabagga, Paribar, iyani bekkanit olode iyane bhante bhikkhu bhikkhuni unor je sil niti adorsho age, se poidene iyanit lega oye. Tar pore Sutta Pitaka. Sutta Pitaka bo bohut age. Ibe olode Sutta Pitaka bo, ye tara bohut dela dela age. Sinette mui Sutta Pitaka bo iyene hobatte jene somoy lagibo. Sinette mui sibe no hone direct mui iyot age Abhidhamma Pitaka bo sar hongor. Abhidhamma Pitaka bot satto grontho agon, mane boi agon. Siyen ami pakarana hoi. Te iyot Dhammasangani pakarana, Dhatukata pakarana, Kathavattu pakarana, Vibhanga pakarana, Puggala Panyatti pakarana, Yamaka pakarana, Patthana pakarana nang dinei de ei je boi satto agon Abhidharma Pitakot. Ei Abhidharma Pitakko olode mane Bhogoban Buddhor otoba Buddho dhormor psychology hon, mane olode sob somoi Abhidharma Pitok olode bana chitto, chaitasiko, mane ei je dhatu iyani age, je hi honne lokik, lokottor je hodani age, siyan olode Abhidharma Pitokot mane hi honne bangi di oye. Dhamma Sangini, dhatu kata, dhatu kata mane oi je rupa dhatu, ei je hi hi dhatu age, sebe poidene ei iyot bisleson gora oye. Ta kathavattu, kathavattu olode oi je ekkan je topic, ei je bekkani olode Abhidharma Pitok olode chitto, chaitasik, je mon, monor bhabona, monor je mind, je thoughts jiyani age, se poidene ei Abhidharma Pitokot bohut explanation, mane bohut hi honne bangi di oye. Te Tipitok mane olode Vinoy Pitok, Vinoy Pitokot paccho boi agon, tarpor olode Abhidharma Pitokot, Abhidharma Pitokot satto boi agon, ikke ami Sutto Pitokot jei. Te Sutto Pitokot olode Sutto Pitokot paccho dela agon. Ei paccho delattun aro dela dela oyon. Ei paccho dela mane enai ibe, ibe olode uggo, dibe, tinno, serbo, paccho. Ei paccho olode Digha Nikaya, Majjhima Nikaya, Samyutta Nikaya, Anguttara Nikaya, Khuddaka Nikaya. Ek, Digha Nikaya, dui, Majjhima Nikaya, tin, Samyutta Nikaya, ser, Anguttara Nikaya, paj olode Khuddaka Nikaya. Te iyot ekkan mane special iye age. Digha Nikaya ei enanye guri mane babodor babodor guri bhag gora guri oyede olode jokkene bhikkhu songho, oi je songiti gocchon, council gocchon, se somoyot subidattei Buddhor je desona, Buddhor je sikka elo, siyani mane hubot lamba, hubot bade, hubot mix, hubot mane mejal hojal age, se onusare ei bekkani mane group group gora oye. Te Digha Nikayot olode iye mane olode begottun bej lamba lamba sutrogun, lamba lamba sutro, jemon dhoro tumi hi honne Satipattan sutro, sibe nahi, begottun bej lamba sutro obode. Te ei Satipattan sutrogun ei Digha Nikayebot agon. Te Digha Nikayebot agon olode 34so sutro agon, bekkun miline 34so sutro agon, aro Vagga nang borgo, borgo agone tinno. Te tinno olode Silakkhandha borgo, Mahaborgo, Pathika borgo. Ei tinobu borgot 34so sutro agon. Te Sutto Pitogot olode paccho, Digha Nikaya, Majjhima Nikaya, Samyutta Nikaya, Anguttara Nikaya, tarpor olode hi honne Khuddaka Nikaya. Te Majjhima Nikaya, Majjhima Nikaya olode jiun majjeng, Nikaya mane olode je group gorana, je iye, then iye, Majjhima Nikaya olode majjeng. Majjeng, majjeng andajo iye, size-or je iyegun agon, sutrogun agon, se sutrogun iyot di oye. Ei Majjhima Nikayot 15bo borgo agon, mane Vagga, Palindi hoide siyan Vagga. Vagga mane olode iyegun group group gocche agon. Ta Vagga olode 15bo agon. Se Vaggan olode ibettun duri Mula Pariyaya Vagga, Mula mane iye, hi honne singor, mulan. Tarpor Sihanada Vagga, Sihanada, Siha mane olode singho, nada mane olode ekkore singhor hijek. Je bu eje, sibere hoide Sihanada sutte. Te olode Opama Vagga, Opama mane olode upoma gorana. Upoma guri guri je sutrogun desona di oye, se bek sutrogun ei Upama Vaggabot honne bori di oye. Tarpor aro olode Maha Yamaka Vagga. Maha Yamaka Vagga mane, Yamaka mane jora, jur. Te ei jur jur guri se sutro unu iyot bor de oye. Te arekkun olode hi honne Chula Yamaka. Chula Yamaka olode iyun sigon sagon jur jur sutro. Mane siyot hi honne jama jama ai. Mane olode Yamaka mane olode jama. Te ei jama, te ei Maha Yamaka, ta arekkan olode iyot Gahapati. Gahapati mane olode goro giroj. Te ei sutro gunot olode ei je Buddho amolot je goro giroj elak, Mahaname ho, Digajanu ho, in nanan babodor je manuj elak, tarare ninei nije sutrogun desona di oye, se sutro bekkun iyot agon Gahapati Vagga. Tarpor Bhikkhu Vagga, Bhikkhu mane do bhante unor lai, Bhikkhu unor lai je je sutrogun desona di oye, se sutroun ei bhikkhu boggobot agon. Te aro olo paribrajaka bogga, paribrajaka mane olode, paribrajaka Buddho amolot hiju hiju sonyasi elak, hiju hiju ar sigun aro paribrajak hon, sigun olode ekkan jagat no tan, ek jagat no arekkan jagat jan, tarayo hiju mokkho mane moksho pebatte, hiju nirbanan pebatte tara indi undi, indi undi bere bere tan, mukti toge toge tan. Ei tara loi jokkene Bhogoban Buddhor dega oi, hoito tara loi jokke ekkan hoda batta oi, ei se je sutroun agon, sigun olode iyot agon. Te olode Rajabagga, Rajabagga olo Buddho amolot je rajagun elak, Kosal Raja, Bimbisara Raja, Ajatasattu Raja, Udayani Raja, ei tarare ninei je sutroun oye, se sutroun ei je iyot agon. Aro Brahmana Bagga, Brahmana Bagga olode je Brahmon jiun elak, Brahmon ho Kasya Bharadwaj, tarpor aro iye Todeyya Brahmon, sigen gurine Brahmon bohut elak, jiune Bhogoban Buddho loi idu hoda batta hoyon, tar potte ar tara iye gocchon, hi honne, Buddho loi, Buddho dhormoan sikkon, tar por aro Buddhist oyon, se Brahmana Bagga. Aro olode Devadaha Bagga. Devadaha mane olode ei je Bhogoban Buddho jokkene Devadaha ji, Devadaha olode Yasodharar adaman. Yasodhara mane olode Bhogoban Buddho souro goro adam, ei Devadaha. Ei Devadaha je sutroun desona oye, sigun bekkun iyot agon. Aro olode Anupada Bagga, Anupada mane olo one by one, ugguttun uggu, ugguttun uggu guri je sutro desona di oye, sigun olode iyot agon. Sunyata Bagga, sunyata mane sunyo. Te sunyo ei je related mane sunyo somporkito je ekkan iye, hi honne, dorshon age, philosophy age dhormot, sigun iye Sunyata Bagga di oye. Vibhanga Bagga. Vibhanga mane olode bhangi bhangi, bhangi bhangi hoi dena. Ei se enne sutroun jiun agon, iyot Vibhanga iyot hoi di oye. Salayatana Bagga, Salayatana mane olode je soan ayoton age. Ei je ama je soan ayoton, hi honne, indriyo age. Ei se indriyo hoidene je Bhogoban Buddho je desona di oye, siyen iyot agon. Soan ayoton mane olode hi? Chakku, sot, ghana, jibha, kaya, mana. Mane olode sok, han, nak, jil, hiyegan aro monan. Ei soan jinisore hoide salayatana. Te ei ye Majjhima Nikaya, se poredi olode Samyutta Nikaya. Samyutta Nikaya mane olode songjukto gora oye, mane olode hi honne, jog gudi oye. Ei Samyutta Nikaya bot sutro agonde olode 2889 sutro, 89 sutro agon. 2889, tar mane 2889 suttas. Ei paccho borgo agon, ei paccho borgo olode sagata bagga, mane olode gata sumutto borgo un, nidana bagga, nidana honde olode ei sutro un hene huttun oyon, nidana sumutto, nidana kata, mane background story jiun agon. Tara khanda bagga, khanda mane hotta hotta. Ei je ponchoskondo age, ei je ponchoskondo ugure je sutro un agon, iyot khanda bagga bot ei age. Salayatana bagga, je sibe loi je Majjhima Nikaya jibe elo, sigun mane ekkui. Salayatana je soan ayoton, sok, han, nak, jil, hiye, mon, ei soan ayoton onusare iye oye. Mahabagga iyot olode dangor borgo iyot. Ei paccho borgot 2889 bo sutro agon. Te begottun bej sutro agonde olode Anguttara Nikaya. Anguttara Nikaya bot 9557 bo sutro agon. 9557 sutro agon. Nipata, Nipata agonde olode 11 bo. Ekka Nipata, Nipata mane olode ek prokar, Nipata olode asole porana, hintu iyot olode ekkan, oi judo ekkan meaning eje. Nipata, Nipata mane olode iye, hi honne, tole porana. Te ei tole porana mane henanne, ei je ek, dui, tin, ser, pach, soi, sat, at, noi, dos, 11 bo song agon. Ekka Nipata mane ek tola porana, dukka Nipata mane dibe sut. Ei je ei ekka Nipata sutro bo, sutro jikkun agon, siyo bana uggo guri iye, hi honne, gata thebo. Dibe ta ole dibe gata thebo, tinno tole tinno, serbo tole serbo, paccho tole paccho, sobo tole sobo, senanne gurine uggo dibe tinno serbo paccho sobo satto atto bo nobo dosso 11 bo song group bana oye Anguttara Nikaya bot. Se poredi agede olode Khuddaka Nikaya. Ami je din mane bondona guri, din mane je ami, hi honne, Mongol Sutro, Koroni Sutro, jikkun sutro agon, bek sutrogun agon olode ei Khuddaka Nikaya, Khuddaka Nikaya. Ei Khuddaka Nikaya mane sigon, Khuddaka mane ole sigon. Te sigon group-o, sigon, nang sigon oleyo begottun bej boi agonde olode, grontho agon olode ei Khuddaka Nikaya bot. Khuddaka Nikaya bot olode uggo dibe tino sero pajjo sobo satto asto unobo dosso 11 12 13 14 15 bo. 15 bo boi agon, hintu Sosto Songayona bot, mane olode jiyan Burmat je Songayona gora oye, siyot Nettipakarana, Milinda Panya, Petekopadesa, mane ei tinno boi, igun ei tinno boi aro jog gora oye Khuddaka Nikaya bot. Te Khuddaka Nikaya bot olode Khuddaka Path, sigon sagon path, mane sigon sagon hoda age siyot. Udana, udana mane olode jiyan ami mulye hoyei, ei je Bhogoban Buddhor udana, Bhogoban Buddhor je ekkan monor hujiyan prokash gorana, guribatte jene je tara ekkan je prokash gocchon, se loge loge aro je Bhogoban Buddhor sissogun ela, tara je ekkan hujir prokash gocchon, se prokash ani olode udana iyebot age. Sutta Nipata, Sutta Nipata bodoi agede olode je Mongol Sutro, Korno Sutro je ami din mane je sutrogun pat guri, sigun olode Sutta Nipata boibot agon. Te siyot olode hi honne 71 bo sutro agon. Te Petevattu, Petevattu mane olode ei je pret, predo hulot hene jonmeyondoi, prettuno bepare, predot hi hi baodor baodor pret agon. Ei se poidene lega iye oyede olode Petevattu bot age. Itivuttake enanyen hoye gurinei je tara iye age Dhammapada. Dhammapada bo olode bekkune hobor pan. Dhammapada bo 26o borgo agon, Yamaka borgottun duri, Yamaka borgo, Chitta borgo, Pandita, Bhikkhu, Brahmana nang dinei 26o borgo agon. Te siyot gatha agonde olode hi honne 423o gatha agon. Vimanavattu, Vimanavattu olode Petevattu loi iye. Iyun Petevattu olode hene manuchchune pap gurinei pret oyondoi. Vimanavattu olode hene manuchchune punyo gurinei ei je hi honne sorgot otoba tara ekkan je suk peyon, sugoti peyon, se poidene Vimanavattu bot hoda oi. Iye, Thera gatha bot agede olode bhikkhunor je gatha, bhikkhuni je tara jokkene orohotto phol, margo phol lab gocchon, otoba tara ekkan hissu ekkan margo phol peyon, sokkene tarar jinghaniyanor picche phiri sene sei, "O, mui agene idikke nilung, idikke nilung, ikkine mui orohot, ikkine mui mane dugottun mukto oyong." Ei se senekken gurine tara gatha hoi, iye olode Thera gatha siyot age. Te Jatak gatha, Jatak gatha do hobor po, Bhogoban Buddhor je purbo jonmor je 543o sutro, mane 543o jatoko hoda, ei jatoko iyot age. Hiye hiye manuchchune mone goronde Bhogoban Buddho bana 500 bar jonmi siyan noi. Iyot asole olode bana olode Bhogoban Buddho je hodani, je jikkun jatok hoda manjoi do hoye bana ei sigunor agede. Hintu Bhogoban Buddho ei Siddhartha Gautam, te Buddho obatte tar sara sankhe asankhe kalpo lak, mane kalpo do ser prokar agon, mahakalpo, antakalpo, asankhe kalpo, tarpor iye, baddhakalpo nang ar se, iye, serbo agon, mahakalpo, antakalpo, sara sankhe kalpo, mane asankhe kalpo aro baddhakalpo. Te ei je asankhe kalpo, Bhogoban Buddho asankhe kalpo 1 lakko asankhe kalpo te 10 parami, 10 upoparami, paramattha parami, 30 prokar parami punno guri peye Buddho obatte. Tar mane te 500 noi, hoibar je jonmeye, hoibar je mocche, siyan hono ijeb potro nei. Siyan hono ijeb nei. Hintu just iyot agede ole 500 bar manuchchune honde olode Bhogoban Buddho somoyot je ikkun jatok ta siccho unodo hoito dayok dayika unodo prokash gocche, sigunoi iyot hoyede. Te arekkan olode iyene Patisambhida magga, Patisambhida magga mane path of discriminations. Siyot tinno borgo agon, tarpor tinno topic ninei tinno borgo agon. Buddho Vangsa, Buddho Vangsa mane olode ei je Bhogoban Buddho sumutto, Gautam Buddho sumutto ei je 28o Buddho agon, 28o Buddho poidene ei Buddho bongsobot lega oye, hoda oye. Te ei je Saranang Dipankara hoite suru gurinei guri je Bhogoban Buddho mane Gautam Buddho song tara poidene ei Buddho bongso tara iye Buddho bongsobot lega oye, Buddho bongsobot bistarito age. Tar age Chariya Pitaka, Chariya mane holo iye asoron. Manuchunor asoron henanne ugure gom gom asoronani hi, sibe poidene olode ei je iyot lega oye, iyot age. Te se poredi olode Sosto Songhayanabot ei tinno grontho, ei Khuddaka Nikaya o loge loge mane Songho sommoti nineni tinno grontho aro jog gora oye. Netti Pakarana, netti mane niti, niti adorsho boi, niti adorsho boi mane ei boibot olode sob somoi manuchune hene gom tebak, tara niti adorsho hene gom guribak, se poidene iyot age. Milinda Panha, Milinda Panha mane olode siyot olode Nagasen Bhante aro Milinda Rajar moddhe je tara ekkan hoda batta oye, tara ekkan je dhormo alochona oye, se poidene ei Milinda Panha. Panha mane olode proshno, Milinda Proshno, se boibot lega oye. Petaka Upadesha mane olode siyot Petaka Upadesha, oi je se iye disclosure, se bepare iye lega oye. Te mui ikkine arekkana songkipto nineni ei je Tripitako mui porisoyan dongor. Tripitok mane olode tinno pitok, Binoy Pitok, Sutta Pitok, Abhidhamma Pitok. Te Binoy Pitokkot paccho boi agon. Paccho boi Sutta Vibhanga, Khandaka, Parivara, Mahavagga, Chullabagga. Ta Sutta Pitokot olode pacchon Nikai agon. Digha Nikai, Majjhima Nikai, Sanyutta Nikai, Anguttara Nikai, Khuddaka Nikai. Hintu ei Nikai uno do aro alada alada bag bag oi jiyegoi. Jemon Digha Nikai bot tinno borgo, tinno bag. Majjhima Nikai, Majjhing Nikai bot, Majjhing borgo bot, hi honne, 15bo borgo agon. Sanyutta Nikai bot paccho borgo agon. Anguttara Nikai bot 11 bo Nipata agon. Nipata iyot, Nipata nang di oye borgo unollai. Te Khuddaka Nikai bot olode 15 bo boi agon, hintu ei tinno loge loge 15, 16, 17, 18 bo boi oyon de. Ei je Sosto Songhayanor pore pore jiun jog gora oye. Te ei iyan olode Tripitok, Bhogoban Buddhor je mukho bani, Bhogoban Buddhor je pobitro bani, je manjo ei manjore upasok, upasika, dayok, dayika, bhikkhu, bhikkhunnire bekkunore nineni je, 45 bojor song je dhormo prochar oye, sei bek dhormo hodani jokkene poille Songhayanabot Anando Bhante ei je Sutta Pitaka, Sutta Pitaka tar responsibility elo. Sutta Pitaka bo te hoye, ei je bekkun olode senotte Anando Bhanter sunye hoda, senotte "Evamme sutaṃ muñi", edikken guri sunyong, bek sutro iye guri age. Tar por olode Binoy Pitaka olode Aniruddha Bhante, jokkene Songhayanabot Aniruddha Bhante ta binoyo parodorshi, senotte binoyo poidene te hoye. Arekko olode, sorry, mane ole Binoy Pitokko hoide olode iye, Upali, Upali Bhante. Te Abhidhamma Pitokko hoide olode Anuruddha Bhante. Anuruddha Bhante, Tripitokot agede nahi jokkene Bhogoban Buddho Mahamaya ta mare sodor mabure Taotingso sorgo jeinei je dhormo desona dinei je jokkene ecche Saket, Sankisse, Sankisse nang je ekkan jagat age. Sankisse jokkene te pittimi idu lammegi sokkene Aniruddha Bhante Bhogoban Buddho dega gora jeinei je 3 mas song je Abhidhormo desona digoi, Abhidhormo Pitokko hoi otto Debo Dhormo yo hon, haron debota unore desona digo hinette. Te Debo Dhormo yo hon. Te ei je Debo Dhormo mat otoba Abhidhormoan Anuruddha Bhante idu prokash gocche. Anuruddha Bhante siyan okkore okkore monot rageye, tarpor chorcha gocche. Ei je Tripitok mane olode ecche hille, ecche hille guri ami no pei. Tara je Anando Bhanter je siccho elak, siccho porompora, porompora, porompora guri ette, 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 ette tara songrokkon gocchon. Binoy Pitokko senanye Upali Bhanter siccho porompora songrokkon gocche. Abhidhamma Pitokko senye, mane Anuruddha Bhante siccho porompora somporko gocche. Tarpor ei je poille Songhayanabot, ditiyo Songhayanabot, titiyo Songhayanabot, te choturtho Songhayanabot, titiyo nolo choturtho Songhayanabot ei Tripitokko mane tal padat lega oye, siyan lega oye dole Sri Lankat. Ei je Sangayana poidene mui arokko video mui jerendi hom. Te ecche olode ei Tripitok, tinno Pitok, Binoy, Sutto, Abhidhammo. Te Binoy Pitogot paccho boi, Sutto Pitogot paccho nikai, Abhidhammo Pitogot olode satto boi agon. Te oi je Sutto Pitogot aro bak bak oyon doi, Digha Nikai bo tinno, Majjhima Nikai bo 15 bo, Sanyutta Nikai bo paccho, Anguttara Nikai bo 11 bo, Khuddaka Nikai bo 15 otoba 18 bo. Te sutro yo begottun bej sutro agon de olode Anguttara Nikai bot, begottun bej sigon sagon short sutro nang olode ye Sanyutta Nikai bot agon, aro Khuddaka Nikai bot agon. Te iyanoi ama Buddhor, Bhogoban Buddho dhormor Tripitokor iyone table an je hotta hotta otoba bak bak borgo gora oye, categorize gora oye, iyen olode Tripitokko. Te ei ecche ei je songkipto Tripitoko porisoyan mui bekkun idu holung, bekkun idu mane degilung. Aja gorong manuchun ekkan ekkan idea ecche Tripitok hare hoi, Tripitokot boi hoibo agon, aro sutro hoibo agon. Te se onusare tara ekkan idea ebo. Te aro aja gorong bekkun idu gom lagile, bek hoito ekkan proshno hiju thaile hoi ekkan comment di pariba. Nohole ei video aro share guri pariba. Onno manjeo degodok, Tripitok, Changma uno du, Changma uno ekkana ei je Buddho dhormotte ekkana aro bej jagroto odok, aro bej ekka mane tara utsaho jagok Buddho dhormo onusare. Ei aja raginei video bo mui iyot thum gurilung.